Pathien thu ngaina ei nuom chu Number bung 14, chang 8-a, ei chunga Lalpa a lawm chun, chu rama chun mi ṭhuoi a ta, mi pêng a tih. Nenetui le khuoizu luongna ram chu. Lalpa chunga hel naw phawt el unla, chu rama mihai khawm chu ṭi bawk naw ro. Lalpan thu mal mi sawmpêk raw se. Ei chunga Lalpa a lawm chun ram mi pêng a tih ti hi vawituk hin ei hril nuom a nih. Vawizan khawm an tlawm a, chuong ka hril lang ta chu, vawituk chu hi thupuia innghatin thu hril in lai lo ma. Dar 12 kum hlui ei inthla khan, inring takin lawmna le inhripui kara Lalpan mi sansuok a, buoina tam tak kara ei pastor khan Lalpa ropui tak raw se ti ei ṭawngbau a min suoktir hmasa tak a, ropui tak zet a. Kha zo khan inring takin hallelujah inla ka nuom a, ei hallelujah naw a, kum suokin hang hallelujah inla chu a ṭha ding a na, a tia ka zuk hriet thaw lo phak a. Vawituk chu Aman mi ṭhuoi sien la, inring takin bang par sien la, Pathien ropui tak raw se ti zia hang hallelujah. Aw, kum khata voi khat khawm hallelujah phak lo khawm inum tawl ka ring. Aw, ropui tak hallelujah kan inpak che le laisaka ka laia ka la tluna mi kha chu a tina hoi. A na ka tan phak lem a, hallelujah ti lem chu kum khata khawm a ti phak naw inum tawl ka ring a nih, ei mani sa hi chu. Chuleiin kum thar chena inring ding ti ngai lo hai ta ni. Kum suok, kum suok sien la, Pathien ropui takin um raw se ti rengin ni rei ta, koi tu mang hallelujah. Pathien mi ṭhuoi kaina ropui em. Paul in ṭhuoi lo ding a, ropuina dingin. Pathien ropui tak raw se. Pathien ropui tak raw se. Pathien ropui tak raw se. Amen. Lalpan ropuina chang raw se. Bikin sunga amen. Hallelujah. Hang inri tak hin chu. Ei thla khawma har. Tor nan ri ei ki ta. Ei chu vawng vang in ni. Thla dei in sawn vanga. A li vawng tak zet a nih. Pathien thu inhawi, thu ang hril pat pat tu mai ta. Ei chunga Lalpa lawm chun chu rama chun mi ṭhuoi a ta. Lalpa chunga hel naw phawt el ei tih ti hi. Lalpan kum 2022 a ṭhuoi kai ta che a. Puon khawngtuin puon a khawng a. A zie rawl thiemtu chun mawi takin a zie a rawl a, khaw khat a kua a tet a, hringting a khawng nawk a, a tet nawk a, a zo chun a kei phar chun mawi takin zie puon mawi em em a khawng suok a. Chuongchun kum bul hi vawisunin khawng khat ei khawng a nih. Zinga khaw thei dang a let zawngin hung nawk a ta, tet khawng nawk ei ta, let zawngin ni 365 tet khawng ei ta, 2022 December 31-a ei puon kei phar ei ta, a zie a mawi am ti kha en nawk ei tih. Maw. Chuleiin puon chu zawr tlak lo, pi tlak lo, silfen, puon, i puon khawng kha i pi ngam am ti kha a nih. Kum khat khan Saikawt-a kan um a, ka ruolnuin mi puon a khawng a. Ama khawm puon khawng a la thiem ve rak naw a, puon kawl kan buoipui a, bei ti tawkin a bei ve a. A na chu, lo he puon an ti manin zipa kha lo khawng a. A puon khawng zo khan hi, a si zo. A na chen lan zawng lawm thaw a, ei fine naw le hun ka ti a. Ka zuk hril nuom chu, vawituk hin ni khat ni hi puon khawng ang hniah ngai ta. Ni 31-a i puon a kar laka i zer, i zer lut hai kha. Maw, puon, i puon zie kha a mawi am, zawr tlak a ni am, mihai ina a mawi am. Puon zawr, puon nuhmei hin puon zie mawi, mawi naw hi an hriet khawp el a, a let ding le tak khawm hi kei chu ka hriet ka naw a, a let dingin hung bi inla, inmawi de ka ti tho ding. Video album kan siem khan, hla pahni kan shoot ding khan, puon dang a ngai hin tia, a let zawngin bi inla ni naw. Thil ta rawn mi tia. Lo hriet kar pek naw ning a ti. Mihai nan lo hriet kar khawp el, upa Malsawm hriet kar a hriet zing a. Nuhmei hi maw, an hang inchei hin, an puon se rawng ang peiin an hner rawng khawm hi an lo thaw. Inchei dan khawm hi chi dang dang hin lo nei ding a ti chu. Vawituk hin le hla siemtu kan Zerong Tinreng hai, a zeti la rawl chi le zing tan chi hai le, Lalmalsawmra hai kan ni, Lal inin kan mawi ni ti angin vawisun hin kum 2022 Lalpan a min awt ṭantir ta a. Kum tluonin ze mawi tak el Lalpa min hmu a, ze mawi tak el khawng dingin inbuotsai ei ta. Leiin chun kan Zerong Tinreng hai, Lal inin kan mawi ti angin Lal ina mawi ding le, Lal ina mawi chu ni lova pansang panthlang le, rongbawlpuia min hmu a khawm mawi taka ze mawi insuo dingin thuhmain a tharin kan fiel cheu a nih. Lalpan Kanan ram an hluo ding khan, enthlatuhai tira Kanan ram an venthla a report an hung pek kir khan, mi hrat tak tak el an na, khuohai khawm kul nei an na, ropui tak tak an nih. Anak thlahai khawm kan hmu bawk a, Amalek mihai chu sim tieng rama chun an um a, Hit mihai, Jebus mihai, Amor mihai tlanga chun an um a, Kanaan mihai chu tuifinriet panga Jordan vadung panga chun an um a. Chuongchun Mosie hmaa chun Kaleb chun mipuihai chu a sukto ṭhup a, hang fe ei ta, hang la ei ta, ngam ngei ngei ei tih, a ti a. Amiruokchu tam lem hung kirhai khan, hang fe laklaw naw mei nih, hang hne thei naw mei nih, eini neka hrat lem an ni si a. Chuongchun Israel lai chun ram enthla dinga fe lai chun a ṭit thawng zawnga report an um. Kan ram a fangna chu ram ṭha tak chu a ni ngei a, sunga mihai khawm chu mi lien tak tak an na, hang fe inla khawm mi lo inrem zo el an ta. Kan hnuoi chu mi awm khau tak tak an na, Anak thlahai mi lien thla awm khau tak tak an ni, keini khawm an mi hmu chun khaupharang chauvin kan inlang a. Hang fe laklaw naw mei nih, an ti a. Israel nauhai chu an beidawng em em a, an puon an keithler a, an kir zai an rel nawk ta, tuta ka ring ai san. Hun liem taa Pathienin a ṭhuoina po po kha an theinghil a. An hmain Lalpan ral an do khawm a, anni hrana do ni loin Lalpan a do pek a, ram thar a pek pei a, ram thar an sirtir pei a. Chuongchun Lalpa kut hrat takin a ṭhuoi a. Kum 2012, ieng tin am ram i hluo ding i hriet nawh. Ieng thil am i tuok ding i hriet nawh. Nau i sun kum dam a ni el thei, i pasal i sun kum a ni el thei, i nuhmei i sun kum khawm a lo ni el thei, i hriet nawh. Lalpan ei hringna mi veng pek sien la, voi ta na inhlan ang khan tu khawm hringna inhmang um lo dingin, Lalpa, kan hringna mi veng pek rawh tiin Pathien kuoma ei lo inhlan ta. Amiruokchu Lal rorelna hnuoia um le Lal rorelna kuta um ei ni leiin ei hringna le hunhai le ei thil neihai chunga hin thuneina mal khat khawm ei nei nawh. I thu naw chun kan hringna hlu tak el khawm hi bo a ti lo dingin, iengkim el hi Lal rorelna kuta um ei ni leiin, vawisunin lam ei hraw mek ding le kum 2012 lam ei hraw ding hin, ieng lampui am ei hraw ding ei hriet nawh, ieng thil am ei hriet nawh, ieng thil am ei chunga tlung ding ei hriet nawh. Chuleiin chun Israelhaiin an hma tieng thil ding an hriet nawh. Lalpa an en a, Lalpa chawl an tum naw a, an hma tienga harsatna huoin khang, ral lien tak tak le hmelma Hit mi le Amor mihai, mi awm khau tak takhai an en a, Pathien en loin kir zai an rel a, Pathien an inphat ṭan hma. Unauhai, 2012 kum bul ei sir hin ei hma tienga harsatna tam tak khawm an lo inkhang thei. Kir tum el loin ei chunga Lalpa a lawm chun chuonghai chun Lalpan a mi hne pek ding a nih ti ringin kalchawi suok a poimaw a nih. Ei nuna Lalpa ṭhatna inlang sien la, voituk ngai ri lei chunga Lalpa lawm raw se ti hi 2012 i ta dinga kum ṭhat kum, lungngai ni le beidong ni tuok chang um sien la khawm i ta dinga kum ṭhat kum a ni theina dingin i chunga Lalpa lungawi raw se, i chunga Lalpa lawm raw se. Chu hmun pei chun Lalpan ram ṭha an sirtir a ti che a, i hriet ngai lo thil an hriettir a ti che a, i hmu ngai lo thil an hmutir a ti che a. Lalpa kut hrat takin a ṭhuoi ding che a nih. Chuleiin chun hun liem taa Lalpa ṭhatna an theinghil leiin, hmelma hnena an ṭi a nih. Vawisun hin, hun liem ta kum 2011, hun liem taa Lalpa ṭhatna po pohai kha ko kir la. Kum 2012 i hun hmang mek dinga hin, i chunga Lalpa lo ṭha em em, hmangai em emtu che, lunginsietna tawp loa lunginsiettu che, i hrat naw lai khawma insan loa, hmangai takin i naw lai khawma hmangaitu che, Pathien hmangaina, vawisun hin chawi loa cheltu che kha, kut kha, kum 2011 khawm kha, kut pawh kha cheltu ni rawh, mi hamṭha ni ti. I chunga Lalpa ṭhatna theinghil naw rawh. I chunga Lalpa ṭhatna theinghil naw rawh. Hun liem taa i chunga Lalpa ringumna khawm kha theinghil bawk naw rawh. Tu huna i chunga Lalpa ṭhatna khawm theinghil naw. Lalpa a ṭha a nih. Pathien inpakin um raw se. Ringtuhai, i chunga Lalpa ringumna le ṭhatna hi ei theinghil pha pha chun lam ei hmang nghal pei a nih. Unauhai, i nun khawm en la, Pathien ṭhat le ringumna i hmu lien po a le suol tlang sa ni. Ieng leia ka nun hi ka buoi nawk fe hlak tia buoi ding a ni nawh. Nang le nang en la, Pathien lunginsietna nangma sukpunga um naw a. Pathien ṭhatna le malsawmna i ti fuk naw pha pha chun i nun buoi nawk el hlak. Miruokchu i nun a buoi nawna dingin i chunga Lalpa ṭhatna kha en rawh. I chunga Lalpa ringumna en rawh. Lalpa malsawmna che en rawh. Pathien kut hrat taka taksa le thlarauva Lalpan a dawmna che en rawh. I tling naw lai khawma tling taka dawmtu che Pathien kut kha en la. Lalpa lawm naw thei ngai naw ti nih. Vawisun hin ka hringnun ka en kir khawm, en kei khawm, nur ding ngirhmuna, beidong ngirhmuna ka um chang khawma, nur thei loa mi siemtu chu mi dawmtu Lalpa le, hun liem taa Pathien ringumna le lunginsietna ka dawnghai po po ka ko kir pha pha chun, nur thei ding ka ni naw ka ti a, Lalpa ka lawm nawk a. Kohrana hin lawmna ding zawng lang lawmna ding ka nei bik le. Mihriem suklawm tum ka ni naw leiin vawisun hin Lal rawngbawltua ka hnuom fe a. Mi mai ṭha khawm ka zawng bik ngai nawh. Pathien khawmin a hriet, tu suklawm khawm ka tum nawh. Aman mi ditsak sien la tia, mi ditsak loa, mi bula intuklun mi khawm kan bok nawh a. Chuleiin chun mi mai ṭha ka zawng ngai bok naw nih, ka nun a ni chu chu. Lalpan a mi hriet hi hun tawng ka tia ka lung a awi nawh. Chuleiin chun kaisang le inawina hi mihriem inthawka suok ni loin Lalpa inthawka suok a nih ti ka hriet chieng leiin, Lalpa min ṭhutna peiin Lalpan a min ṭhutna inti nang ka hluo mawi a ti hi a poimaw lem. Chuleiin chun hun liem ta Lalpan a mi ṭhuoina ram po po ka tiem fuk pha pha chu ka lung hi a mi sukpawi nawk hlak a, lawm takin Lalpa rawng hi ka bawl nawk hlak. Lekha kan suk lai, insung, ka lo hril dam khan kha ma mawng, insung harsa. BA ka thaw ṭan kum dingin lekhabu man ding khawm ka nei naw a. Ka beidong em em a, Lakhipur-a. Ka ruolnu hi Lakhipur rama um a na, Assam-a kan lan hril lai chun. Lakhipur-a ka um fe a, Bangladesh ngathu number one ka zuk tawk a nih. Lawn sin kawng phur tunga Senvawn kawng tlungpuia ka fe a, ngathu ka zawr. Kan hmepui bek in ka hriet. A huna han chu kan hmepui le, ka insungin a zir naw a. Tlangval lai taka ngathu bek paia inang fea ngathu ang zawr chu an hoi bek nawh. Nunghak ruol mi lo sei saka rinum si. Ngathuia chu tan an tawn naw le, nang i ta chu hram an mi lo ta. Number one ni ka tia. Ni si tau pa chu hun lai an hoi pek. Ka nu mi an kol na ka ngaituo a, nu, i sawl fawpa, i ang chi man i sum dawng nei voi khat chu ka che ka tia van bawng. Mizoram a tui kan pal ta na, tui vai kan pal ta na, chu taka chu ka nu chu van bawng a. Tuibo puon, mansapui ei mai la phai a tui che wa chu chu kan hang zawra ka hang suoa. Nu pakhat hang zawr ve sin ka ti aw ka tia, aw a ta, inti nang ka hang ti ding ka tia. Lai chun, nu se chong hi thiem ve lo rek rek ka na, ipte pui in du em hang ti ro a tia. Ka hang fe a, kawt ka hang kik ker ker a, nu hmel sa deu ve lo ma. Ipte pui in du em? Lo din naw ram ta ko pe la ke khawm kan sa. A hmel a lo ṭha deu bawk le. Ei tleirawl ve tlangval ngaizawng nei ngam ve ta chu. Nunghak kuola ipte pui dit hang ti chu a thil inzak um. Ana hoi naw ra. Nu ka zawr thei zawng an nawh ka tia. Hang fe nawk ra ti a chu ka fe ngam ta nawh. Hang lo nawk. Nupui bula zawr kha chen hoi deu a ti, tlangval lai ipte pui. Ip khawm na ding bek mawi ta kei zawr khawm ni lo, tuibo puon ipte pui a ni chu ka hang zawr. Kan hung kir ding chun bufai kan hung phur a, Tuivai ding kan hung kir a. Ka ṭam sawl ta a. Lawn zo ta naw a Tuivai chun. Lung ka kuoi ngin ka ken lap char char. Lung chu ngin ka kham a. Beidong takin ka zal ta. Ka nuai kham mask nel ta ro ka ta. Mi lo mask. Chun ka u han min ta. Harsatna tam tak ka hringnuna hin ka lo pal fe a. Vawisun hin harsatna ka rawn chang khang ram po po, sel taka ka rawn pei thei dingin Lalpan harsatna tam tak mi lo inpal tir fe a um a. Hun liem ta ka chunga ka hringnun ka hmang dan hai le kalchawi le tinreng ka ngaituo khawmin Lalpan hi lai hmuna mi ṭhuoina ram ka ngaituo chun lawmna in ka sip nawk hlak a. Vawisun hin kohran hai ta dinga Lalpan busiemtu a mi siemna ram dam ka ngaituo chun ka phu naw a nih. Lalpan a mi dawm kangna ram dam ka ngaituo chun ka phu naw a nih. Pathien hausakna hi Lalpan a min chen. Deborah nu tuk khat khan a hung a, Mephibosheth a hung ti tum a, a ti thei ti an a, Mophi, Mophi a ti, iem an a ti khang ti sin la man a ti thei ti na, ka ti thei ta naw a, a ti tum chu ro. Mephibosheth. Rawl ban dam. Lungi si kum tak ti sin la. Lal David. A ruolpa Jonathan zar. Ke pani sin lam lal dawkana, butleng an awt tir ang khan. Vawisun unau ai tling lo le tlak lo, khawvel mi hriet fuk naw ni la khawm Lal zarin lal dawkan min awt tirin, Lalpan a mi dawmsang. Chu chu ei chunga Lalpa lungawi pha pa, Pathien kut le Pathien mi ṭhuoina ni. Mordekai kei ni inla, saipuon sila, nitina hun hmang ve ni kha. Mi ruok chu Haman chun ama ngei chawimawi naw tu nam lal chawimawi dingin Hamanin kei naw tu ma pu, a nuom a ti lai khan. I ti ang takin sawlaia saipuon sil Mordekai saw, van sil la, lal puon saw van bat la. Ama chun lal chuongna lak sakawrin chuongtir inla, lal silfenin bel inla, ama le nung ding. Hi mi hi lalin a chawimawi nuom a nih tiin va khek rawh a ti a. Aw, chawimawi dinga inngai pa chun Mordekai thi dinga, zingzana riel pek a musit em em kha. Lal silfen an siltir a, lal puon an battir a, lal chuongna sakawr an chuongtir a, hi ang hi Lalpan a chawimawi nuom hai chu ti ta, a khek ta o o vel a nih. Unauhai, mi se te ni la khawp Lalpa mi hriet ei ni hi lawm a um a ni chu, chu ei chawlna le, ei hadamna, ei lungawina le, ei chapona le, ei hlimna le, Pathien inpakin um raw se, Pathien inpakin um raw se. Zan khat lai ka ti ang khan, vawisun hin khawvel hlim dan chu hlimpui ding nei lo. Ei pasal ai na hlimpui ding um lo. Ei nuhmei nau le tehai en ro, lungawina ding um bawk lo laiin, vawisun insuolin ei insunghai ruona mi rum, aw nau ai, Pathien lunginsietna nun thar mi pein, aw, lawmna ding tak Lal Isu'n a nau hi, a nuna mi pek hi ei fak ni e ve a nih, Isu naw hlimpui ding dang ei ni. Ama hi ei hausa. 2022 hi ei hlimpui tak chu ei thil neihai ni lo. Lal Isu hlimpui ei nih. Isu nei ka nuom le. Nuoi ro sum po. A ta ni ka nuom tia ni. Lal Isu ta ei ni hin lungawi ei ti. Hlim ei ti. Chuleiin hun liem ta ei chunga Lalpa ṭhatna ei theinghil lovin, 2022 hraw ding mekin, hun liem ta po po ei chunga Lalpa ringumna, Lalpa'n hratna pek tia thaw theina siem che a. Sum le pai ka ta na, Hagai sing en chun tangka le rangkachak khawm ka ta na, tlang sang ka chunga ramsahai khawm ka ta nih, 2022-a, leilung hi ka ta na, sunga tuifinriet le sunga thil tinrenghai khawm ka ta na, van boruok lien tak khawm hi ka ta nih, hallelujah, Lalpa ta naw reng reng khawvela hin a um naw, chuleiin chun Lalpa'n, a nauhai mi lunginsietin a mi hmangai a, a Nau khat neisun inro lova mi petu chun, thil dang po po khawm an rona hnuoi malsawmna khawm i ta dingin a pek phal, Pathien inpakin um raw se. Ei chunga Lalpa lawm po chun, ram mi pek a tih. A mi pek pei bawk a nih. Mi pek a ta, mi pek pei. Chungleng vatehai ngaituo ro, puon tu ngai naw. Inrim takin tractor i kei a, bu i kei a, bu i ve ngai, phuna i sie ngai, phura. Chungleng vatehan tractor an nei le. Bu an phut ngai le. Bu in an nei ngai le. In Pa vana mi chuonghai chu chawm a nih. Chuonghai nek chun in hlu lem an naw? Pathien inpakin um raw se. Aw, ka ṭul ka poimaw hriet. Sil le fen ka ṭul le Lalpa'n a nei. Fak ding dawn ding ka tlasam a le Lalpa'n a nei. Nei ei nei naw khawmin. Nei nei um lovin Lalpa'n nei naw um bawk lovin Lalpa'n a nauhai mi keihruoi hlak, Pathien inpakin um raw se. Covid kan um lai khan harsatna tam tak kan tuok. Elisa chawmtu Pathien kut ngei. Hriet lo um lo ban bei, Lalpa'n mi thlak pei, kohranhai hmang ngei hmang dan. Fak ding kan nei ta naw, parcel dan, kuol an um. Lalpa, hi kut hi a va tlin lawm. Ka ti lawmthu ka hril a, ka ruolnu. Kohran lai ka hril. Tu lai hin thungna te kan kei lut ta lo, ama chu taka chun zingkar hi. Fak ding dam nga ta, me ruolnu tla kan lo ru. Thlalera Lalpa'n a mihai chawm ang kha, fak ding um ta naw nih. Elizabeth Phingṭam a chau a umna hmuna Lalpa'n fa a ka ti ra malsawm a, fak ding a thlak pei ang kha. Elizabeth Phingṭam le dangchar chawmtu Pathien ngei chun keini khawm. Van malsawm a hriet lo um lo. Nei inkhawm um bawk lo, tlaksam um bawk lovin Lalpa'n a mi ṭhuoi a. Chuong chu Pathien kuta lo inlang dan, unauhai. Ram le fel zawng hmasa ro, chuong chu a nih. Chuong po po chu in poimaw in Pa vana mi'n a hriet a nih. Zan ka ta ka hril ang khan. Aw, Lalpa mi pe ro, mi pe ro ti ei ngen ei ngen nekin. Pathien lunginsiet dik a, ei chunga Lalpa lungawina hin malsawmna a ṭul rawn lem a nih ti ei hriet thar a poimaw. 2022 hin, ngena ngen tawktu ni loa, a sira sir dawktu Lalpa lungawina mawl sir futu ni dingin insiem ei tiu. Lalpa lungawina mawl sir futu ni dingin. Chuleiin chun Lalpa ring ngam ei tiu, a number 2-na. Lalpa ring ngam ei tiu. I umna ding chu Lalpa chunga innghat la. Ama chu ring la, aman thaw pawng a ti, Pathien inpakin um raw se. E, ama chunga innghat la, i umna ding Lalpa chunga innghat rawh. Lalpa ring ngam rawh. Lalpa chawl ngam rawh. Lalpa chuong po po chu a hriet, ka poimaw ka Pa vana mi, i Pa vana mi'n a hriet. Ṭawngṭai. Mi pakhatin bu fai nei ta naw a. Ti zie ko kai ti fu ko. Ana bu fai nei lo a um che chu ni la, Lalpan pel naw ni che ma ta, a ni lo maw? Chuong chu lo ni khawm ṭawngṭai ka ti ta. An fairel a pur a, Lalpa, en ta, hi zing suong ding khawm ka nei ta naw ni. Lunginsiet takin tuhin fairel hung suk bit ro le, amen, an ta. Ang tina. Come on. Ka ring naw, ring naw. Lalpa chun chawl la, chuongchun i lungril ditzawng pek a ti che, Pathien inpakin um raw se. Ei ṭul le poimaw po po ama'n a hriet, ei hni khawm a hriet a, ei hni naw khawm a hriet a. Iengkim el hi Lalpan a mi pek phawt a nih, Krista zara ka hausakna, Krista zara ka hamṭhatna, vawizanin Krista zara hamṭhatna, a naupa ka min ro lova mi petu chu ding le, ka dit ka poimaw chu mi pe naw ka ti le, ka ti ni kei chu. Pathien iengkima min ro naw ni ka ta ding. Ka tar buoi kan fe a, kan naute hai kan ṭhuoi a. An in sawng an kai a. Pa, intikam in sawng ei nei ve ding a ni le, an ta, an ngen nget nget a. A hun taka Lalpan a mi pek ding. Lalpan mi la pek a ti ka ring khawm. Nei chu ka nei chu, Lalpan mi pek. Chuleiin ei fena ding lampui hin, ei fena lampui hin, Lalpa nei ei tiu a, ama hringna var lampui ṭhuoitu dingin, i thu hi aw ka kehai ta dingin khawmvar a na, ka lampui a dingin var a lo dingin, 2022 hin, aw in lampui an thim chang khawmin var hi khai, khai ro, Lalpan in lampui suktlung pek ka ti cheu. Lampui inmang khawmin Lalpan hi var dingin a pek cheu, in kutah khai ro, in lampui inmang naw ti niu. Chu rama chun ṭhuoi a ti cheu a, Lalpan tam takin mal a sawm ding cheu a ni naw. Israel nauhai chun Lalpa an ring zo naw leiin. An hel a, an ṭap vel a, Lalpa lung a sen a. E, in mi ring naw leiin hi laia mi ei po po hin chu lei chun ka ṭhuoi tumna cheu ram kha en ro. Lut naw ti niu. Ka sie lo. Joshua le Kaleb chauin ka tiem ram chun lut ni. Chuonghai bak chun ram an lut a le, ṭhangthar hai le ti naw. Lalpan na le ra si po mang. Pathien an ring ngam naw. Chuleiin chun ringna inkal chawi ei ta, Lalpa ring ngam ei ta, ma'n mi thaw pek a ti ti ring ei ta. Unauhai, insung phurrikna khawm Lalpa chu ka inhlan pei rawh. I mimal harsatna khawm Lalpa kuta innghatna chang hre rawh. Chuleiin chun Lalpa innghat ei, Lalpa innghat ei ta. Ei phurrik, i phurrik, Lalpa kutah, Lalpa chunga inphurtir rawh. Nangni sin inrim le phurrik phur hai, hung ro, ka inchawlna pek ka ti cheu, Pathien inpakin um raw se. Nang inchawlna i nei naw lai, nang chawlna neitu Lalpa in ka inchawlna pek ka ti cheu, a ti cheu, Pathien inpakin um raw se. A tawpna ding takin zana, thil sum zana. In ngai naw ma lei la bei met ding. In boruok en zing ka ta. Lalpan thu mi pe ang pei ni raw se. Ei chunga Lalpa lawm raw se. Ei ngaizawng hai chunga ei lawm rak naw chun ei hmel an thim ka inhriet. In phone in switch off kha ka inhriet. Ana zing ngaizawng an lungawi chun phone khawm an present cheu kha. In dawng hlak a ni naw. Ieng ieng mani a phone kher naw. Ei chunga Lalpa lawm chu present a hau a nih. Khawvelin a nei naw, van lawmna famkim. Khawvelin a nei naw, lungawina dam, hahdamna dam, chawlna dam, lungawi theina dam. Harsatna leia mitthli bik a nei lai khawm lungawi taka chawlna. Lungawina le thlamuongna mi neitirtu chung tienga van lawmna malsawmna chu khawvelin a pek ang ni lo, chung tieng malsawmna present a nih. Pathien inpakin um raw se. I chunga Lalpa lungawi phawt chun Lalpan pek a ti che. Ama le inthon rawh. Krista neituhai hi mi hausa tak a nih. Khawvel tiem dana zing zana fak khawm zawng ding kha khawm unauhai, Krista-in mi hausa ei. Mi inhnar um ei ni naw chuonghai. Leiin chun, 2022 ei chunga Lalpa lungawi sien la, ringnain ama ring ngam zo in lam lo nei ta. Tawka dingin thuawinain, thuawinain Lalpa rawngbawl ei tih, thuawinain. In hmaa malsawmna le ṭawngsie ka sie. Tiawi le thuawia in um chun in rama thil ṭhahai fak in ta. In suok khawmin malsawm ka ti che a, in hung lut khawmin malsawm ka ti che a. In kut in rim rahai malsawm ka ta, in ran ruolhai malsawm ka tih, Pathien inpakin um raw se. Aw, amiruokchu hin ka thutlunghai in nghatsan a, in mi hmangai naw a, in mi phatsan ruok chun. In suok khawmin ṭawngsie phur in ta, in hung lut khawmin ṭawngsie phur naw hai ding in ta. In kut sin in rim rahai khawm malsawm naw ka ta, ṭawngsie phur ka ta, in ran ruolhai ṭawngsie phur ka ta. In bohmang hmakhat ka thaw ding chiau. I hmaa ṭawngsie 2022 a ko. In hmaa malsawmna le ṭawngsie ka sie. In damna dingin malsawmna thlang ro. Ei damna dingin Krista thlang ei tih. Chu chu malsawmna hlu a nih. Ama ringtu le ama ṭitu ei chunga chun Pathien chu a ṭha si a. Suon tam tak chunga ṭhatna a langtir hlak a. Lalpa chu lunginhuaina le zaingaina hang, dik lonahai, bawsietnahai ngaidam hlak Pathien a nih. Amiruokchu thiem lova ruota um a insuktir el ngai lo. Pahai dik lona leia nauhai chunga, nauhai nau nawk sawnghai, suon thumna le suon lina chena kha Pathien lunginsenna ṭhung hlak Pathien ka nih. Ti va um de. Khuo pakhat kan fe. Naupa suol e. A du du an hnik hnik a pa. A ngen a pa. Fak ding a nei pek thei si. Bahra cho a, bu nei naw a pa. Ram bahra cho i la fe ai. Ram bahra a var ang cho a, cho chang. Kar chang a sen ang cho chang. Ama bahra fak fak naw fak fak nin. Chen chu. Ram bahra bu nei ringa kem ka fak fak a insung. Kama lai naupang lai tieng bu kan nei naw. Var roi bahra kan cho a, bahra kan ring a. Bahra sen chu lo phak a lo inhnik naw a, var ro chu tlawmin an hnik a. Bu nei ring thei a. Ṭam um tlat lai chun a naupa chu a suol em em el a. A pa chu bahra cho a ni tina fe a, a naupa bahra chopui pei khawm ni lo, a nu kan rawl viu hnawk hma. A pa'n bahra sen ang cho a, zan tieng chun a lung a sen a, bahra sen ka du nawh ta, a pa chunga lung a sen ta chu. Thabo em em, sin thaw pei lo, pa tar ko ko in rim takin dung tlum tlumin bahra cho a hman cho pei lo. A pa'n a hmu sun sun bahra sen ang cho, a lung ang in chawi kha, lung a sen a na. Naupa hung chawm zo lo che ta, a pa silai a lak a, a pa kap dingin a pa silai lak chu kap an chu. A puok naw a. A pa lung na em em chu. Ka silai, a mi kapna dinga kan chawk kan tawk nih, vawi sari kap la, puok naw. Leiin chun hringtu pa inza naw hi. Vawisun ṭawngsie phur um la. I nauhai, i nauhai, i nau nawk sawnghai khawmin bu hrim hrimin intodel naw raw hai se tia ṭawngsie phur. Vawisunin an ṭhang, an ṭhang thumna chu kei ka rawn tlakpuihai an hming hril naw. An insung hrim hrimin kum tinin buoina um a. Fakin tu kum an nei. Pathien hringtu pa inza naw. Lalpa'n pa. Pa hmangin nau ka ṭawngsie phur el a na e. Amiruokchu Pathien chu lunginhuai tak, zaingaina hau tak, dik lonahai, bawsietnahai ngaidam hlak, la ngaidam hlaktu Pathien a nih, Pathien inpakin um raw se. Amiruokchu hi thupekhai in zawm naw ruok chun, in nauhai, in nauhai, nauhai nawk sawng khawm. Chuonghai chen. Pathien ṭi tum. Nangin fuk naw leia i tla ai chu ma kum. Ṭawngsie an hawt zui ti san naw. Pathien i ṭi ro man. Chuleichun tiawi le thuawiin Lalpa zui ei tiu a, 2022. Ei chu Lalpa lawm lo. Thuawina hi a poimaw. Inkhawm rawn hi thuawina an naw. Thuawina hi a ni, Lalpa hmaia poimaw chu. Pathien ṭina hi a ni, Lalpa hmaia inthawina chu. Mi hmu phak ta nawna hmuna Pathien ṭina hi a ni, biekina inkhawm fe teimahai neka nun poimaw chu. Inkhawm fe teima ṭha naw ka ti nawh. Inkhawm ei teima, ei nun puotieng ei suok a, danglamna um chuong si naw chun, i danglamna ding chu mi'n an hmu phak nawna hmuna, Lalpa le inkhawm chauh a i umna hmun kha a ni, i danglamna ding le Lalpan a enfielna che chu. Kha chu a ni malsawmna i dawngna ding hmun chu. Vantlang mipui lai chun ringtu ṭha ni langsar khawm an naw. Ei kut ei beng lem chun thlarau mi ei dawng a. Awl ta lo. Pathien min hmu. Tu mi hmu, an mi hmu phak, an mi hmu phak naw. Ram lu ria. Ringtu ṭha ei ni le malsawm ṭha ei ni, Lalpan a mi hriet a, Lalpan a mi hriet a. Chu hmun kha chu a ni Lalpa malsawmna ei keithlakna hmun. Khawmawi lai san mi pakhat a um a, pa bu her khawl an nei a, a naupa chu, "Bawi, ei bu her khawl tui a bo ni, diesel an rang an rangin litre 10 va khai, pan rawn hmaw deu la," a ta. A naupa tlan sawng a, a pan pawisa pek a lawm sa ti a. A pan bu her dinga a hmang zing lai kha, lekha pawi hang indeng san ti a hang chak fai. Kawng a zar ding a hung inlawi a. Zar ding hung inlawi chun bu her dingin ka hang zing cha. A inlawm lawm min ta le ta pan a lo hal chun, "Pa, mi hal naw rawh. Sum hmang ka tuok a. Ka hung kir el thei ta naw a, ka pawisa nei po po mi lakpek vawng a nih." A ta, a pa chun, "Pawi pawi deu bawi, ieng ang am a ni le, chuong lawm lawm a harsa nei lo tuok chu ka lo hriet naw a, an chu pawi pa ka ni," a ta. A pa'n a dawp, a dawp a, ieng le, ieng thil am a ni le, ieng sum hmang am a ni le, ang tuok chu. Vial tin sema ka hang ṭhang. Ka hang indeng a ka ma ti chawng. Vial tin sema ka hang ṭhang a ta. Ba man thei naw zawng dingin a da khet mawi khet. Vial tin sema ka hang ṭhang. An min su naw. Ka ta hang chang vawng a ni chu pawisa chu. A diesel man ding ko wa le ka pawi hang chang vawng a ni chu. Chu deu kha chu naw, ei fe ding khawmin Lalpan a mi en a, khawm an le i diesel khai. Pathienin a mi en. Ei nun hi ei suok khawmin Lalpan a mi en a. Ei hung kir ding khawmin khawn ei diesel khai Lalpan a mi la ti ve ring ti ei ti kan. Lalpan sin ropui tak an hlan che. Lalpan rongbawltu nina lal sin ropui tak mawphurna an hlan che. I rongbawl ei phur suok a. Sin a pek che kha ringum takin i kolang. Lalpan a mi lan don ti hai. Chuleiin eima Lalpa malsawmna le ṭawngsiesia. Ka thupek a inzawm chun in rama thil ṭha fang in ta. Lalpa chun ama ta dingin sukdet a ti cheu a, Deuteronomi bung 28 a thupek a inzawm chun. Lalpa chun ama ta dingin sukdet a ti cheu a, Lalpa in Pathien thupek a inzawm a, lampuihai chu in hraw phawt chun khawvel hnam tinin khawvel ta in ni ti hriet a. Khawvel ta in ni ti hrieng an ta, ṭing an ti cheu Lalpa zarin. In rila ra dam, in ran ruol dam, in hnuoi rahai khawm nasa takin malsawm ka ti. Lalpa thu naw chun van ruotui khawm ei dawng chuong naw. Zan ka sa ngai ngai tu khan ka lungawi naw a, van ka sukping a, ramin ruo hrim hrim a dawng ta naw a. Hripui an leng a, chuong chun ka mihai chu an inngaitlawm a, an ṭawngṭai, an suolhai an ngirsan a, ka pum tieng an hung kir chun vana takin an rawl lo ngaithlang ka ta, an suolhai ngaidam ka ti lo tiengin Pathien malsawmna hnar a ni ti hrieng ei tiu a. Ṭawngsie neitu Lalpa ni ti hre bawk an lai naw a. Chuleiin chun 2022 hi ei nun infuk naw po po kha phur kai ta naw ei tiu. Nun thar le vawisun inkai ei tiu a, silfen hluihai. Zani khan a zuk innui dinga laklaw, innui naw dinga laklaw deu pakhat kan nei a. Ka lungrila an lang thut a ṭawngṭai tawmin. Kum hlui inthla kan la zuk thaw a, lai ai kum si ro. Unaupa ram a suo ne. Silpulin ṭawng. Te ve long khuma hung. Ka lo ma, aw kum hlui. Mi silfen lim rawk ka ta, ka lo lim pek a. Ka lo chibai a, nun thar le. Kum thar hmang le. Chuong. Vawisunin kum hlui silfen. Lalma tling lo. Kum hlui silfen i nun le, i insunga ta ding khawma, thil ngei um lo hai, ei lo nei, ei lo ching khawmin chu mai. Unauhai, Pathien ropuina chan ngam ve ngei ti pa, inthik takin sang le sawmhni le, Lalpa le lam hraw dingin insiem thar ei ti. Chuong chu malsawm ka ti che ba. In rila rahai khawm malsawm, in hnuoia rahai khawm malsawm ka ta, in kut suok po po malsawm dingin ka van tukverhai hawng pek ka ti cheu, hallelujah. Chuleiin chun Lal malsawm rahai changtu ni dingin siem ei tiu kha. Chuleiin chun nun thar le, lungril thar le, lampui thar le, inlaichinna thar le kal chawi dingin insiem ei tiu a. Ei nun sietna dam, kei khawm home sign, kei khawm ka pate ang bawkin mi nun sie ve deu kan chu. Ka insunga, ka ram dawmin a sie ve tak a. Kan suolpui tak kei khawm chu a nih. Ka nuhmei khawmin a hriet. Nangni chu nin hriet dal thei. Mihriemin hriet naw na ki nei si. Leiin chun ei nun sietna dam, ei ram sietna dam thei tawkin chu ngai chu, maw, hmang ṭha tum ei tiu. Ei mi rel chingna bauhai khawm ṭhuoi pei ngei ta, bau thar le kai tum ei tiu a. Ṭha de aw. Ṭhai ti ve. Ti maw, lo hung ta lo. Thudik lo hi la, bau nei hlang ei lo um khawmin chu ngai chu, thudik chau mani vengai kuoma thudik chau hril ro ti angin, chu chau chu hawn kai dingin insiem ei tiu a, hra nawhai inṭhangpuiin tum ei tiu a, mi natna ding ni loin mi damna thu hril suoktu ni dingin Lalpan lungril thar le bau thar mi pe sien la. Aw, suol leia rui lo suol lai ta ngai khawm chuonghai chu kir ei sien la. Zu suol lai ta ngai khawm chuonghai chun man ta naw ei sien la cheu. Ei rengin nun thar Lalpa le 2022 hmang dingin siem ei tiu. Pawisa nei ṭhin hnung khan ka zal pumin lekha tawite ka la zuk pe a. Zu rui chanchin hieng hin a nung zie. Airport-a mi pathum a va pick up a. An hung suok dinga pick up hai kha an inrui khawp el a, bag le nunga an ni le an ni khawm kha an hung inhriet bak ta naw ni awm, an bag pai khawm. Auto pu chun an bag hai lawr pek vawng a, harfim rak lo auto an kai seng, an chuong kim ta. An inrui hne leia auto pu nen an inrui ṭha deu ti chu hriet a nih, auto start a, rrrr. A tlanpui ta naw a, an inrui thaw a, a tlanpui sawn thaw a. Petrol a sep a, rrrr ta a umpui a ta chu. An ni ka inrui sawn thaw a. Iemani chen hnung khan a tawp a. Ei tlung ta, tlung ta ro a ta. An hang beng a. An chuong lam bawk bula khan an tum a. Hmasa tak pa khan rui pumin pawisa an lak tawk a, a pek a. A pahnina pa khan a hung tum a. Thank you. A pathumna pa kha hung tum a, driver pa kha hung beng suk a. Pu, i mi ti le i mi beng a ta. I motor khal a danger ta naw. Hi khu danger kha. Chuleiin chun 2022 Krista driver hmang ei tiu a. Harfim temin ei tlungna ram hre pei tum ei tiu. Mi hi lai tlungna ram ti ama heta lo ram ka chu maw. An dik ta lo a. Lam indik hraw ngei tiu a, Krista driver-a hmang ei tiu a. I thu hi ka ke ai ta dingin khawnvar a ni, var an ti hen vawisun hin. Hringna var neitu ni leiin. Lal Isun thu thlung buok pek cheu, in renga ta dingin damna ni raw se. Lalpan thu mal mi sawm pek raw se. Aw ropui tak, hallelujah, kan inpak che Emmanuel, ei rengin sak ei ta dim dimin. Malsawmna rin hun suk tawk ei.